إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، نحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة إذا دخلوا في جنانهم، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. M be Ala tentu la tabaraka wa taala, Ala miŋ ye a loŋ ko tentoo bee ate le ye, kabiriŋ kuwolu foloo dulaa to, ka taa fo i labaŋ dulaa to. Wo koolaa m be kiisoo niŋ neemoo daani la n na annabiyomoo ye, annabiyomoo miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala a ye ate le taa ka a kerekere puru ñiŋ kamma la ka a kii naŋ ntolu kaŋ. Ka ke seewondirilaa ti aniŋ ka ke masilandirilaa ti n ye fanaŋ. Wo kamma la feŋ te jee fo ate Kiilaa alayhi salatu wassalam, miŋ ye a loŋ ko a be a mantoolu nafaa la le, a ye i suusundi wo bee muumee kaŋ. Bari feŋ fanaŋ te jee miŋ ye a loŋ ko a si wo Kiilaa mantoolu toora fo a ye i janfandi wo bee muumee la. M be Ala daani la tabaraka wa taala, fo a si a la neemoo taa a ye a jindi wo Kiilaa ye alayhi salatu wassalam. Wo koolaa Ala Tallaa be daali la ñiŋ na tabaraka wa taala, ka moolu kumandi i la liimaaneyaa too la, ka a fo moolu yeŋ ko alitolu moolu minnu ye a loŋ ko ali liimaaneyaata Ala la tabaraka wa taala, ali si sila Ala la, a la ñaasilaŋo bee danna siiriŋo la, wo koolaa ali kana haañi ali ye faa fo a ye a tara ali misilimee maa. Ala Tallaa be daali la koteke tabaraka wa taala, ka moolu kumandi, ka a fo i yeŋ ko alitolu moolu, ali si sila Mansoo la, Mansoo miŋ ye a loŋ ko wo le ye ali dadaa ka bondi nii kiliŋ bala. Wo nii kiliŋo ñiŋ, a muruta koteke a ye a la musoo bondi wo nii kiliŋo ñiŋ bala. Wo koolaa a naata dadaaroo ke jee, kee jamaa jamaalu la aniŋ musu jamaa jamaalu. Bari a ko ali si sila Ala la, Ala miŋ ye a loŋ ko ali be ñininkaa la wo le la kuwo la, walla i be ali ñininkaa la wo le la kuwo la, wo koolaa ali ye baadiŋyaa coki. Bari ali si ñiŋ loŋ ko Ala Tallaa fanaŋ mu korosilaa le ti ali kunto waati wo waati. Ate Ala Tallaa be daali la ñiŋ na tabaraka wa taala, ka moolu kumandi koteke i la liimaaneyaa too la, ka a fo i yeŋ ko alitolu moolu minnu ye a loŋ ko ali liimaaneyaata Ala la, ali si sila Ala la, ali ye kumakaŋ kendoo fo. I si ali la baaroolu taa ye a ñiiñandi ali ye, ye ali la junuboolu bee muumee taa ka i kafari. Bari moo moo ye Ala nooma subhanahu wa taala, aniŋ a la Kiilaa alayhi salatu wassalam, ite maarii le mu moo ti, moo miŋ ye a loŋ ko a gañeeta, gañee la miŋ ye a loŋ ko a be warariŋ. Wo koolaa baadiŋolu, m bee ŋa a loŋ ko kacaa bee tooñaayaariŋo, walla kumakaŋo bee tooñaayaariŋo, wo le mu Ala Tallaa la kitaaboo ti tabaraka wa taala. Bari kandoo fanaŋ bee fisamanteyaariŋo, wo le mu kandoo ti, kandoo miŋ ye a loŋ ko Ala la Kiilaa alayhi salatu wassalam, a tarata wo le kaŋ, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ye i sinfaa bula walla sinfaa nooma. Bari kuwo fanaŋ bee jawumaa baadiŋolu, wo le mu kuu kutoo ti, moo ye miŋ foloo a faŋo ye ñiŋ diinoo kono, a ye a tara a maŋ daliili sabatiriŋ soto a la. Bari wo kuu kutoo fanaŋ bee muumee mu filoo le ti, bari filoo fanaŋ bee muumee ka moo samba dimbaa le kono. Woto baadiŋolu, m be moolu bee kontonna, komiŋ ŋa a fo ñaamiŋ na, misilimeyaa la kontondiroo la. Kontondiroo miŋ ye a loŋ ko ate le mu Arjana diŋolu la kontondiroo ti, niŋ waatoo miŋ te ne dunta i la Arjanoo kono, wo le mu assalamu alaykum kumakaŋo ñiŋ ti. Niŋ wo bota jee baadiŋolu, komiŋ ñiŋ mu siyo doo fanaŋ ti ka bo siyolu kono minnu tambita, minnu ye a loŋ ko i be kerekereriŋ puru ñiŋ kamma la, ka m faŋolu konoto diyaa, ka baadiŋolu konoto diyaa, feŋo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendi ñiŋ karoo la m be miŋ kono, miŋ ye a loŋ ko wo le mu sunkaroo ti. N diyaamuta hanamadiŋo miŋ ye a loŋ ko misilimoo le ti, niŋ waatoo miŋ teŋ na i siita fo i ye a je ko ɲiŋ sunkaroo naata i kaŋ ne, a sutiyaata i la le, walla a futata i la le, i ɲanta kontaane la le, kaatu ko muŋ ne ye a tinna, i ɲanta i niyo le taa la, i ye a kuluu, i ye a londi Ala batoo kaŋ tabaraka wa taala. Wo koola n muruta koteke ka diyaamu pour ɲiŋ kamma la sunkaroo faŋo, karoo jaatoo la fisamanteyaa. Bii lafita n faŋo hakkiloo bulandi la muŋ na domandiŋ doroŋ, wo le mu niŋ n ko suŋo, suŋo faŋo jaatoo la fisamanteyaa. Bayiriŋ, dunoo le miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala ye a dii n na, bari niŋ i ye a je a be a dii la n na, ka a ke n na misilimeyaa tunkuŋ kiliŋo ti, n si ɲiŋ loŋ ko feŋ ne miŋ ye a loŋ ko a kummayaata le baa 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 baake hanamadiŋ kundaa to, misilime kundaa to, pour ɲiŋ kamma la i ye a ke. Wo kamma la, baadiŋolu, n bee se a loŋ foloo foloo, ka n faŋo hakkiloo bulandi ɲiŋ na, ka a loŋ ko suŋo de, feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko a be baaroolu bee fisamantee le kono. Kaatu ko hadamadiŋo, niŋ waatoo waatiŋ na hadamadiŋo pareeta pour ɲiŋ kamma la ka suŋ, a ka miŋ soto jee wo le mu ɲiŋ ti ko, a ka neneroo ke a Maariyo la duɲoo le la, pour ɲiŋ kamma la ka niidiyaalu tu jee, niidiyaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le diyaata ate niyo ye. Bari feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala ye wo le haramiyandi ate ma, ate moo faŋo ka ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka wo haramiyandi a faŋo ma le. Ala taala ye feŋolu muŋ dandi a ma, a ka wolu tu jee le pour ɲiŋ kamma la ka a niyo taa, ka a ke le pour a kana domoroo ke, aniŋ a kana i miŋ fanaŋ. Aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu mu ate diyaaɲe kuwolu le ti. Wo to, pour ɲiŋ kamma la, ka a faŋo soola wo la, pour ka taa feŋ kaŋ Ala ye a yaamari muŋ na, muŋ mu fammutoo ti wolu domoroolu ɲinnu la, aniŋ wo miŋo ɲiŋ na. Bayiri n bee ŋa a loŋ ne ko, hadamadiŋyaa niŋ a be a ɲaama, ŋa a loŋ ne ko n ka muŋ ke wo le mu ɲiŋ ti ko n ka domoroo le ke anduŋ n ka n miŋ ne, pour ɲiŋ kamma la n jaatoolu ye bambaŋ noo, ŋa n na kuwolu ke noo komiŋ n lafita ka a ke ɲaamiŋ teŋ. Bari Ala subhanahu wa taala, a ye suŋo taa, a ye a ke n kaŋ pour ɲiŋ kamma la ŋa n faŋo bali wolu la, waatoolu la miŋ ye a loŋ ko waati kontiriŋolu le mu. Ka kafu ɲiŋ na ka a loŋ ko, konkoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko niŋ a be hadamadiŋo la, a ka ke moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ka tara soolariŋ domoroo la le, aniŋ a ka tara soolariŋ miŋo la le, bari a ka a faŋo taa ka a janfandi wo bee muumee la. Pour ɲiŋ kamma la, a ka wo tu jee muŋ ne kamma, pour ka Ala nooma, tabaraka wa taala, ka a faŋo sutiyandi ka taa Ala kaŋ, subhanahu wa taala. Wo le ye a tinna, baadiŋolu, suŋo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a tarata misilimeyaa la baaroo, walla a be misilimeyaa la baaroolu le kono, baaroolu miŋ ye a loŋ ko baara kummaalu le mu. Wo kamma la Ala subhanahu wa taala a ye ɲiŋ fo hadiisoo to, hadiisoo miŋ ye a loŋ ko hadiisul qudusiyi le mu. Wo le mu hadiisoo miŋ ye a loŋ ko hadiisoo ɲiŋ a la lafzoo ɲiŋ, a ka bori niŋ Ala la kiilaa alayhi salatu wasalam neŋo le kaŋ na, bari a maanaa mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka jii Ala la kiilaa kaŋ alayhi salatu wasalam. Wo hadiisoo ɲiŋ, Ala taala be diyaamu la niŋ kiilaa neŋo la sallallahu alayhi wasallam, ka a yitandi moolu la ko suŋo de, feŋ ne miŋ ye a loŋ ko hadamadiŋo ka a ke, bari a ka a ke ate Ala faŋo, ate Ala, a ka a ke Ala le tabaraka wa taala. Kaatu ko Ala le ka hadamadiŋo joo a la wo suŋo ɲiŋ na. I ka a miira ko moo le ye kiilaa ɲininkaa sallallahu alayhi wasallam, a ko mara ko, a ko kaatu ko moo le mu wo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a la niidiyaa tu jee, bari a ye a la domoroo tu jee, a ye a la miŋo tu jee, pour ɲiŋ kamma la nte Ala kamma, subhanahu wa taala. Komiŋ Ala la kiilaa ye a fo ɲaamiŋ na hadiisoo, hadiisoo ɲiŋ janfata, bari n be soolariŋ miŋ na jee doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Ala taala ka diyaamu kiilaa neŋo la sallallahu alayhi wasallam, a ka a fo daamiŋ ko: al-sawmu li wa ana ajzi bih. Innahu taraka shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli. Ala subhanahu wa taala, wo le ka ɲiŋ fo ka tambi niŋ kiilaa neŋo kaŋ na sallallahu alayhi wasallam. Bari hadiisoo ɲiŋ faŋo foloo taata ka muŋ fo jee, wo le mu ɲiŋ ti ko: kullu amali ibni Adama lahu illa siyam. Wo le mu ɲiŋ ti ko hanamadiŋo ka feŋ wo feŋ baara, a bee muumee mu ate hanamadiŋo ɲiŋ ne taa ti, fo niŋ a maŋ ke suŋo le ti. Ala ko suŋo ɲiŋ mu nte le taa ti, nte le ka wo joo. Wo kamma la, baadiŋolu, lonnaalu ye diyaamoo ke kiilaa alayhi salatu wasalam la ɲiŋ hadiisoo la. Bari hadiisoo le miŋ ye a loŋ ko a kummayaata baake. Bari i ye diyaamoolu ke jee miŋ ye a loŋ ko a siyaata. Bari lafita ka muŋ naati doroŋ, wo le mu Imam Al-Hafiz Ibn Hajar rahimahullah, a ye lonnaalu la kumakaŋo doolu naati ka tara dendiŋ ɲiŋ hadiisoo ɲiŋ na, hadiisoo miŋ ye a loŋ ko, komi n ŋa a fo ɲaamiŋ teŋ, hadiisul kudusi. Kiilaa alayhi salatu wasalam ka diyaamu diyaa ko, qala Allahu, komi Ala ye a fo tabaraka wa taala ko, kullu amali ibni Adama lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi. A ye miŋ fo jee, wo lem ɲiŋ ti ko, lonnaalu ye diyaamu jamaa ke jee, feŋ na miŋ ye a loŋ ko wo lemu kerekereroo ti, Ala subhanahu wa taala a ye muŋ ke ɲiŋ dulaa to. Wo lemu kerekere ɲaadii ti, a ye kerekeroo muŋ ke jee ko suŋo ɲiŋ mu nte faŋo taa le. Wo lemu nte le ka hadamadiŋo joo a la wo suŋo ɲiŋ. A ye kumakaŋolu naati jee, a be wolu kono, a ye a yitandi ko lonnaalu ko, Ala Taalaa la wo kumakaŋo ɲiŋ fo, a ka muŋ yitandi wo lem ɲiŋ ti ko suŋo de, woto kuu kummaa le mu a ti, kuu le mu a ti miŋ ye a loŋ ko faŋwaroo buka bula noo jee. Niŋ i ye a jiibe, faŋwaroo be bula baliyaa noo la suŋo kono ɲaadii le, wo lem ɲiŋ ti ko tumandoo baatu moo muŋ bee be siiriŋ jaŋ, bee be sundiŋ. Moo te a yitandi la moo la, ka a yitandi a la ko nte be sundiŋ, ite maŋ tara sundiŋ. Bari suŋo ɲiŋ, komi n be naa futa la Ala la Alkuraana aayoo to, Ala ɲaasilaŋo muŋ be jee, a warata baake. Kaatu ko mune ye a tinna, niŋ ite maarii sunta, i se duŋ noo i la buŋo kono le, i ye jiyo taa i ye a miŋ, i ye pare i ye i daa fita, walla i ye domoroo ke, i ye pare i ye i daa fita, i ye funti moolu kaŋ, i ye a yitandi i la ko n be sundiŋ ne. Moo te a loŋ na ko i maŋ suŋ. Fo moo le be a loŋ na ko i maŋ suŋ? Ite dammaa le be a loŋ na aniŋ Ala muŋ ɲaa be i la. Bari Ala ɲaasilaŋo ye a tinna, ite maarii janfata wo bee muumee la. Imam Ibn Hajar rahimahullah, a ye a yitandi ko, lonnaalu ye diyaamoolu muŋ ke ɲiŋ hadiisoo la kuwo la, komi Ala la a fo ko, suŋo ɲiŋ, hadamadiŋo ka wo ke nte le ye, nte le ka wo joo, a ko a be wolu kono foloo foloo, ka a je ko suŋo de, feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko, puru moolu ye i je, ka a je ko i be sundiŋ ne, moolu la jeeroo, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara duŋ kaŋ suŋo kono, a te duŋ noo la suŋo kono. Bayiri waatoo miŋ na ite ka a ke, i niŋ moolu bee le ka a ke. Bari niŋ i lafita ka a ke baliyaa fanaŋ, i be a ke la keeɲaa la miŋ ye a loŋ ko moo te a kalamuta la noo. Woto, suŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko, ate ye a je ko komi niŋ i ye a je Ala ye kerekereroo ke ɲiŋ na, a ka suŋo ɲiŋ na kummaayaa le yitandi. Wo kamma la, i ye a je ko feŋ ne miŋ ye a loŋ ko puru moo ye faŋ yitandi a la ɲiŋ sunkaroo ɲiŋ kono, feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko a te ke noo la jee, wo mu a la kummaayaa ti, wo kerekereroo ɲiŋ saaboo kamma la. A ye kumakaŋ doo naati, komi niŋ waatoo miŋ na Ala ka ɲiŋ kumakaŋo fo, ka a fo ko ate le ka moo joo a la suŋo ɲiŋ na. A ko a be lonnaalu la kumakaŋo kono koteke, niŋ i ye a je Ala ye kerekereroo ke wo la, woto suŋo mu feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko a baraajoo warata baake le, anduŋ a ka lafaa le fanaŋ. Kuu ɲiimaa le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a warata le. Woto, wo be sababoo kono, sababoolu miŋ ye a loŋ ko lonnaalu ye a je ko, niŋ i ye a je Ala ko, hadamadiŋo la wo baaroo ɲiŋ de, a ka a ke le ate Ala le ye, bari ate Ala le ka a joo a la. Bari a ye hadiisoolu naati, hadiisoolu miŋ ye a loŋ ko, i ka a la wo kumakaŋo taa ka a sembentuyaa, miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, ka a yitandi ko lonnaalu ye wo fo le, kuwolu kono, miŋ ye a loŋ ko wo le ye a tinna Ala subhanahu wa taala a ye kerekereroo ke hadamadiŋo la wo suŋo ɲiŋ na ka a je ko ate le ka a joo. A be wo hadiisoolu kono, hadiisoo miŋ ye a loŋ ko a naata a ye a naati, wo lemu Ala Taalaa be diyaamu la, ka a fo ko baara wo baara, hadamadiŋo ka a baara, i ka a lafaa a ye le kuu ɲiimaa ka taa fo a ɲoŋ 10, walla fo muŋ siyaata wo ti. Bari Ala la kiilaa ye hadiisoo ɲiŋ, a ko, fo niŋ a maŋ ke suŋo le ti, kaatu ko suŋo ɲiŋ muŋ je teŋ de, nte Ala, nte le ka hadamadiŋo taa ŋa a joo wo la. Komi Ala la kiilaa ye a fo ɲaamiŋ sallallahu alaihi wasallam, a ko, كل عمل ابن آدم يضاعف، الحسنة عشر أمثالها إلى سبعة ضعف. قال الله عز وجل: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Ala Taalaa subhanahu wa taala, a ko ate le ka moo la suŋo miŋ ye a loŋ ko a ka a ke, ate le ka i joo wo la. Woto a ye a yitandi a la kumakaŋo kono ka a je ko wo kerekereroo ɲiŋ, Ala la a fo ko ate le ka wo ke, wo ka a yitandi ko ɲiŋ suŋo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Ala ka moo baraaji a la le ka a lafaa lafaaroo la miŋ ye a loŋ ko a warata le. A be wolu kono, kumakaŋo ɲiŋ, komi a ko lonnaalu ye kotoo muŋ yitandi a la koteke je, komi ka Ala la a foo ko الصوم لي, wo le mu ɲiŋ ti ko a be baaroolu le kono koteke, walla a be Ala batoolu le kono, Ala batoolu miŋ ye a loŋ ko Ala ko i fisamanteyaata Ala yaa le, wo le ye a tinna Ala ye kerekereroo ke pour ɲiŋ kamma la ka a je ko suŋo ɲiŋ mu ate le taa ti, wo le mu hadamadiŋo ka suŋo ɲiŋ ke ate Ala le, walla ate Ala le ka hadamadiŋo joo a la suŋo ɲiŋ. A be wolu kono koteke, a ye a yitandi ko Ala Taalaa la suŋo ɲiŋ lafaa ate faŋo kaŋ, ka a je ko suŋo ɲiŋ wo mu nte le taa ti, walla hadamadiŋo ka wo ke nte le ye, nte le ka wo joo. Wo mu fisamanteyaa le ti aniŋ buuɲaa le ti, muŋ ye a loŋ ko a warata baake. Fo a ye misaaliŋo naati, komi niŋ i kumata ko i ye kerekereroo ke, i ko بيت الله, walla Ala la buŋo, komi buŋolu siyaata le, walla buŋolu munnu be bankoo kaŋ, i feŋ baa bee, i si a fo noo ko Ala la buŋolu le mu, bari niŋ i ye kerekereroo ke Alkaaba la, i ye ko Ala la buŋo doroŋ, wo mu kerekereroo ti miŋ ye a loŋ ko a ka wo buŋo ɲiŋ na kummaayaa le taa, a ka a yitandi. Wo to baadiŋolu, suŋo faŋo summaa mu feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko a warata le baake. Wo kamma la Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a kontineeta hadiisoo ɲiŋ to, a ka a yitandi ko sunnaa ɲiŋ muŋ be sundiŋ faŋo, seeroo miŋ ye a loŋ ko wo le ka bondi a daa kono, wo le mu seera diimaa le mu wo ti, walla wo seeroo le diyaata ka bondi Ala yaa, ka bondi karabaani jiyo seeroo la. I ye a yitandi ko wo fanaŋ ka muŋ yitandi kiilaa la ɲiŋ hadiisoo, hani saayiŋ wo le mu ɲiŋ ti ko suŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le. Bayiri niŋ i naata hadamadiŋ kundaa to, niŋ a je ko waati wo waati hadamadiŋ kundaa to, seeroo miŋ ye a loŋ ko seera jawoo le mu, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ kanu hadamadiŋ kundaa to. Bari niŋ i ye a je, kiilaa alayhi salatu wassalam be ɲiŋ kumakaŋo ko la ka a je ko a niŋ a la wo kuyaa ɲaa wo ɲaa teŋ, niŋ a ka bondi moo daa kono, moo miŋ ye a loŋ ko wo le be sundiŋ, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kanuta le ka bondi Ala yaa subhanahu wa taala, walla feŋ kanuriŋo le mu Ala yaa ka tambi karabaani jiyo la. Wo to wo ka wo feŋo ɲiŋ na kummaayaa le taa ka a yitandi, baadiŋolu. Wo kamma la, m bee si a loŋ ko suŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, anduŋ feŋ kanuriŋo le mu Ala fanaŋ yaa subhanahu wa taala. Kaatu ko muŋ ne ye a tinna, kiilaa alayhi salatu wassalam ye ɲiŋ kumakaŋo taa ka a yitandi n na ko moo miŋ be wo suŋo ɲiŋ alhaaloo ɲaama, seera kuumaa niŋ a la kuyaa niŋ a tara a ka bondi ite daa kono, wo le fisiyaata Ala yaa ka tambi karabaani jiyo la. Wo to baadiŋolu, suŋo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. Bari a be suŋo ɲiŋ na kummaayaa kono koteke, miŋ be dendiŋ fisamanteyaa la, Ala subhanahu wa taala a ye suŋo ɲiŋ taa ka a waajibiyandi moolu kaŋ, bari ka a yitandi moolu la ko tumandoo baa to, niŋ ali sunta, ali si bula moolu kono miŋ ye a loŋ ko ali be ke la Ala ɲaasilannaalu ti. Anduŋ bee ŋa a loŋ ko Ala ɲaasilaŋo, ate le mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko ate le si hadamadiŋo kanandi noo duniyaa kono jaŋ, a ye i kanandi laakira luŋo. Wo kamma la Ala subhanahu wa taala be daala Alkuraanoo kono ka moolu kumandi i liimaaniyaa too la, ka a fo moolu ye ko alitolu minnu ye a loŋ ko ali liimaaniyaata Ala la. A ko suŋo mu feŋ ne ti, walla i ye waajibiyandiroo ke alitolu kaŋ suŋo la, komi i ye a waajibiyandi moolu kaŋ ɲaamiŋ teŋ na minnu ye a loŋ ko wolu le tambita, tumandoo baa to ali si silaŋ Ala la. Komi Ala ye a fo ɲaamiŋ na tabaraka wa taala, Ala ko: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Lonnaalu ye miŋ yitandi wo le mu ɲiŋ ti ko, Ala Taalaa la a foo jaŋ ko كتب, wo le mu بمعنى فرض, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye a fardayandi atolu kuŋo kaŋ. Wo to Ala subhanahu wa taala, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fardayandi, n ɲanta a loŋ na ko kuu kummaa le mu wo ti. Wo to a ye suŋo taa, a ye a fardayandi ɲiŋ mantoo kaŋ, wo koolaa a muruta koteke a ye a ke tunkuŋo ti, tunkuŋo miŋ ye a loŋ ko misilimeyaa la tunkuŋ kiliŋo le mu. Wo bee koolaa Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a ka moolu nuuto siyandi, bari ate faŋo be nuuto siyaariŋ, pour ɲiŋ kamma la ka lafaaroo ke suŋo ɲiŋ na, hani a taraŋ ko a maŋ ke sunkaroo kono ti. Komi hadiisi jamaalu be jee ɲaamiŋ na, minnu ye a loŋ ko i ka Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, i ka a yitandi ko Ala la kiilaa a tarata le nuuto siyaariŋ baake, pour ka baraaji ɲiniŋ suŋolu ke, minnu ye a loŋ ko i siyaata. Wo to wo ka muŋ yitandi, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo suŋo mu feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko a nafaa warata baake le. Bari suŋo ɲiŋ mu feŋ ne ti, feŋo miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. Nte diyaamu kaŋ suŋo miŋ na kummaayaa le. Bayiri Naa Aisha ye a fila hadiisoo to, ka a yitandi n na ko Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, waatoo ka soto le, waatoo miŋ ye a loŋ ko a ka suŋ, fo itolu ka ɲiŋ miira ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko ate ka tara sundiŋ ne doroŋ, ate buka suŋo tee. Bari waatoo doolu fanaŋ be jee, miŋ ye a loŋ ko Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a ka suŋo tee le, fo i ye a miira ko a buka suŋ. Wo to wo bee ka suŋo la kummaayaa le taa ka a yitandi ko Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, Ala la ɲiŋ fardayandoo koolaa karoo ɲiŋ na, wo koolaa ate tarata nuuto siyaariŋ ne, pour ɲiŋ kamma la ka a ke, ñiŋ kamma la fisamantiyaa muŋ be jee, ka a ke baraaji ñiniŋ kamma la, ñiŋ kamma baraajoo la waroo muŋ be wo suŋo ñiŋ. Mbee ŋa wo loŋ ne, a loŋ ko Ala la kiilaa alayhi salaatu wasalaam, a tarata ka wo ke waatoolu to miŋ ye a loŋ ko i be siyaariŋ. I naata hadiisoolu to, hadiisoolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be sabatiriŋ ate Ala la kiilaa la alayhi salaatu wasalaam, a be wolu kono, hadiisoo miŋ ye a loŋ ko Ala la kiilaa alayhi salaatu wasalaam, a ka a yitandi n na ko a ka suŋ ne teneŋ luŋo aniŋ araamisoo. Ala la kiilaa alayhi salaatu wasalaam, a tarata le a ka suŋ teneŋo aniŋ araamisoo. Komi a naata hadiisoo to, Usama bun Zaid, kabiriŋ waatoo miŋ teŋ na a niŋ a la joŋo taata ka taa woyoo doo to, walla ka taa daloo doo to, pour ñiŋ kamma la ka ñiniroo ke naafuloo doo la a ye. A ko Usama ñiŋ tarata le a ka suŋ teneŋ luŋo aniŋ araamisoo. A be jee, a la wo mawulaa ñiŋ, wo a ko a yeŋ ko, wo lemu a la wo joŋo ñiŋ, a la wo maramoo ñiŋ, a ko a yeŋ ko, muŋ ne ye a tinna i ka suŋ teneŋo aniŋ araamisoo? A ko a yeŋ ko, muŋ ne ye a tinna ite ka ñiŋ luŋ fuloolu suŋ? Ite ka ñiŋ luŋ fuloolu suŋ ne, anduŋ a ye a tara ko ite siyo keebaayaata le, wo le mu keebaa le mu i ti, i ka ñiŋ luŋ fuloolu suŋ. A ye a jaabi muŋ na, baadiŋolu? A ko a yeŋ ko Ala la kiilaa alayhi salaatu wasalaam, a tarata le a ka suŋo ke teneŋo ñiŋ na aniŋ araamisoo. A ko kabiriŋ Ala la kiilaa ka wo ke sallallahu alayhi wa sallam, i naata naa a ñininkaa muŋ ne ye a tinna i ka wo ke, i naata a ñininkaa wo kuwo la. Ala la kiilaa ko i yeŋ ko hadamadiŋolu la baaroolu, wo le mu joŋolu la baaroolu, i ka i yitandi Ala la le teneŋ luŋo aniŋ araamisa luŋo. Wo keta sababu ti, miŋ ye a loŋ ko Ala la kiilaa alayhi salaatu wasalaam, a ka ñiŋ luŋ fuloolu taa le a ka i suŋ. Bari a ka suŋo fanaŋ na kummaayaa taa ka a yitandi. Bayiri muŋ ne ye a tinna, hadamadiŋolu la baaroolu, i ka i yitandi Ala la wo luŋo le, wo le mu teneŋo, i ka i yitandi aniŋ araamisoo. Wo sababoo kamma la Ala la kiilaa ka ñiŋ luŋolu suŋ. Woto wo mu fisamantiyaa baa le ti, pour ñiŋ kamma la i ye i la baaroo selendi Ala yaa tabaraka wa taala, a ye a tara ite maariyo be sundiŋ. Kabiriŋ a ñininkaa, a ko a yeŋ ko: إن أعمال العباد تعرض يوم الاثنين ويوم الخميس. Wo ka muŋ yitandi doroŋ wo le miŋ ti ko suŋo ñiŋ na fisamanteyaa miŋ ye a loŋ ko a warata, baadiŋolu. Anduŋ niŋ i naata n naa Aisha radiyallahu anha, ate fanaŋ ye ñiŋ fo ko Ala la kiilaa de sallallahu alayhi wa sallam, a tarata le a ka kerekereroo ke ka teneŋo suŋ aniŋ araamisoo. Woto wo fanaŋ ka muŋ yitandi ka a dii ko Ala la kiilaa alayhi salaatu wasalaam sunnaa baa le mu a ti, anduŋ a ka suŋo fanaŋ na kummaayaa taa ka a yitandi. Temboo miŋ teŋ na, n naa Aisha ko: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحرى صوم الاثنين والخميس. Lonnaalu ye muŋ fo jaŋ wo le miŋ ti ko yataharra ñiŋ, wo le mu ka a taa ka a kerekere. Wo le mu a ye ñiŋ luŋ fuloo mu luŋolu le ti, miŋ ye a loŋ ko Ala la kiilaa alayhi salaatu wasalaam, a ye i kerekere le pour ñiŋ kamma la ka i suŋ. Anduŋ a tarata jee koteke, baadiŋolu, ka a je ko Ala la kiilaa alayhi salaatu wasalaam, a ye moolu yaamari, a la moolu yaamaroo koolaa, walla a la ñinnu ke koolaa, ka a je ko lookuŋ wo lookuŋ, a ka teneŋo niŋ araamisoo suŋ ne, komiŋ kabiriŋ i ye a ñininkaa a ye jaabiroo ke. Wo koolaa a sabatita le Ala la kiilaa ma alayhi salaatu wasalaam, ka a je ko a ka tili saba suŋo ñiŋ, pour ka tili saba suŋ kari wo kari, wo fanaŋ mu feŋ ne ti, miŋ ye a loŋ ko Ala la kiilaa ye yaamariroo ke wo fanaŋ na le, alayhi salaatu wasalaam. Komiŋ a naata hadiis Abi Hurayrata ñaamiŋ teŋ na, a ko, n kafuñoomaa, wo le mu n teeroo, wasiita n ye kuu saba la. Wo kuu saboolu ñiŋ mu kuwolu le ti miŋ ye a loŋ ko n te i tu la jee fo janniŋ saayaa. Wolu le mu kuwo foloo foloo ti, a ko ka tili saba suŋ ka bondi kari wo kari, aniŋ woluhaa saloo, aniŋ ka siinoo, a ye a tara ko i niŋ witiroo. Wo le mu a ye a tara i ye safoo niŋ witiroo sali, janniŋ i be siinoo la. Komiŋ Abi Hurayrata ye a naati ñaamiŋ na, رضي الله عنه، قال: أوصاني خليلي بثلاث لا أدعهن حتى أموت، صوم ثلاثة أيام من كل شهر، وصلاة الضحى، والنوم على الوتر. Wo mu Ala la kiilaa la kumakaŋo ti, sallallahu alayhi wa sallam. Komi Abi Hurayrata ye a naati n ye ñaamiŋ na, ka a yitandi ko Ala la kiilaa alayhi salaatu wasalaam, a wosiita a ye kuu saba la. Wo kuu saboolu ñiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko ate te i tu la jee, fo janniŋ waatoo miŋ na saayaa be naa kaŋ. Wo kuwolu foloo foloo, wo le miŋ ti ko ka muŋ ke, ka tili saba taa, ka a suŋ, ka bondi kari wo kari kono. Woto Ala la kiilaa alayhi salaatu wasalaam, a wosiita wo la. Wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka a yitandi n na ko suŋo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kuu kummaa baa le mu. Kabiriŋ Ala taalaa ye faridandi wo ke kari muumee suŋo la, wo bee koolaa, Ala la kiilaa alayhi salatu wasalam, a ka a mantoolu taa ka i nuuto siyandi, pour ɲiŋ kamma la i ye waatoolu koteŋolu suŋ, waatoolu miŋ ye a loŋ ko i maŋ ke sunkaroo kono ti. Woto wo mu kummaayaa le ti. Komi ŋa a loŋ ɲaamiŋ teŋ na, yawmul Arafa, kiilaa alayhi salatu wasalam, a ye yaamaroo ke wo fanaŋ na, pour ɲiŋ kamma la ka a suŋ, aniŋ luŋo miŋ ye a loŋ ko wo le mu yawmul Ashura, komi m bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ teŋ na Musukoto. Ala la kiilaa la hadiisi senuŋolu naata wolu bee muumee to, miŋ ye a loŋ ko i ka yitandiroo ke n na, ka a yitandi ko Ala la kiilaa alayhi salatu wasalam, i ye a ɲininkaa le ɲininkaaroo la, muŋ ne ye a tinna a ka Arafa luŋo suŋ. A ye muŋ fo jee, wo le mu ɲiŋ ti ko a ka junube kafaroo, walla a ka kafaroo ke saŋo la miŋ ye a loŋ ko a tambita, aniŋ muŋ tootuta. I ye a fahaamu le? I ye a ɲininkaa koteke suŋo la miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ Ashura ɲiŋ luŋo la, a ye a yitandi ko a ka junube kafaroo ke saŋo fanaŋ na miŋ ye a loŋ ko a tambita. Woto baadiŋolu, ŋa ɲinnu bee naati muŋ ne kamma? Pour ɲiŋ kamma la ka a je ko suŋo kummaayaata le, kaatu ko Ala taalaa tabaraka wa taala, kabiriŋ a ye suŋo taa, a ye a ke n ɲe na misilimeyaa tunkuŋ luuloo doo, tunkuŋo doo kiliŋ ti. Wo bee koolaa, a ye yaamaroo ke ka a yitandi ko ate le ye suŋo taa ka a farayandi n kaŋ, ko a ye a farayandi moolu kaŋ ɲaamiŋ na, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le tambita. Wo bee koolaa Ala la kiilaa alayhi salatu wasalam, a be nuuto siyaariŋ, pour ɲiŋ kamma la ka baraaji ɲini suŋolu taa ka i siyandi a la baluwo kono, komi ŋa ɲiŋ hadiisoolu fo ɲaamiŋ teŋ na. Anduŋ Naa Aisha a filanjaŋ fanaŋ, a ko Ala la kiilaa alayhi salatu wasalam, a tarata le waatoo doolu a ka suŋ, fo itelu faŋolu ka a fo ko a ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ate buka suŋo teyi, wallamaŋ a ka tara sundiŋ ne hake, ɲiŋ kamma la a la suŋo la siyaa kamma la. Woto wo ka suŋo la fisamantiyaa taa ka a yitandi. Komi moolu bee si a loŋ ko suŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, baraajoo bi jee miŋ ye a loŋ ko a warata baake. Bayiri Ala la kiilaa alayhi salatu wasalam, wo le ka ɲiŋ fo, wo le ka ɲiŋ ke, a ka a mantoolu fanaŋ taa ka i suusundi, pour ɲiŋ kamma la i ye wo kuwo ɲiŋ taa kaati. Woto baadiŋ misilimoolu, m bee si ɲiŋ loŋ ko suŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le. Bari muŋ ɲanta ntolu ma, niŋ waatoo miŋ teŋ na m be wo suŋo ɲiŋ kuwo to, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa n na ŋaniyoolu taa ŋa i seneyandi, ŋa a loŋ ko n ka ɲiŋ taa n ka a kerekere le pour ka a ke Ala kamma tabaraka wa taala. Wo koolaa ŋa sabari. Bari n na suŋo ɲiŋ fanaŋ a kana ke ko suŋ kenseŋo miŋ ye a loŋ ko a be tara dendiŋ pour ɲiŋ kamma la ka domoroo tu jee, ka mindoo tu jee, ka niidiyaa tu jee, ŋa a je ko a be ke la wo dammaa le ti, walla m be a ke la wo dammaa le ti. N kana wo ke, baadiŋolu. Bari n si a je ko suŋo ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko m be m faŋ muta la ka bondi feŋ wo feŋ na miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala a ye wo le haraamiyandi ntolu ma. Ŋa n tuloolu tanka feŋolu la miŋ ye a loŋ ko Ala maŋ a daa n ɲe pour ɲiŋ kamma la n tuloolu ye wolu lamoyi. Itelu ye a loŋ fo kooma kumoolu le mu baŋ, fo kuma meseŋ ne mu baŋ, fo musique lamoyi le mu baŋ, fo tantaŋ lamoyi le mu baŋ, aniŋ feŋolu miŋ ye a loŋ ko i niŋ wolu mulunta. N si a loŋ ko, n kana suŋo ke ka a je ko a be ke la suŋo ti miŋ ye a loŋ ko m be m faŋ bali la domoroo dammaa le la, aniŋ mindoo dammaa le la. Bari n si n faŋ janfandi feŋo bee muumee la miŋ ye a loŋ ko Ala ye n fatandi wo bee muumee le la. Ŋa n tuloo taa ŋa a tankandi, komi ŋa a fo ɲaamiŋ teŋ na, ŋa feeroo ke fanaŋ, ŋa n neŋo fanaŋ taa ŋa a tankandi niŋ diyaamoolu la, diyaamoolu miŋ ye a loŋ ko diyaamu haraamuriŋolu le mu, komi kooma kumaroolu be ɲaamiŋ teŋ na, ŋa a tambindi ɲaamiŋ teŋ na, aniŋ nendiroolu, aniŋ kumakaŋ jawu foolu, komi Ala la kiilaa ye a fo ɲaamiŋ na, sallallahu alayhi wasallam, komi niŋ moo miŋ ye a loŋ ko i sunta, ite maŋ kuma jawu foo tu jee, ite la konkoo niŋ i la mindoo, Ala taalaa maŋ feŋ soto wo to. Maanaam, i la konkoo niŋ i la mindoo, a be ke la i ye kenseŋo le ti. Man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haja fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Wo le mu ɲiŋ ti ko, moo muŋ ye a loŋ ko ite be sundiŋ, i maŋ i neŋo taa ka a tankandi kuma jawu foo la, ite le ye a loŋ a keta ɲoŋ-wo-ɲoŋ ti, fo wuliyaa le mu baŋ, fo kuma jawu kotoŋo le miŋ ye a loŋ ko a be ko wuliyaa baŋ. I maŋ i neŋo taa ka a tankandi a la, anduŋ wo bee koolaa i maŋ a baaroo tu jee, a maŋ jari ite maarii ye i faŋo bali domoroo la, anduŋ a maŋ jari i ye i faŋo bali miŋo fanaŋ na. Woto niŋ m be sundiŋ, baadiŋolu, ŋa n tuloo tankandi, ŋa muru koteke, ŋa n neŋo fanaŋ taa ŋa a tankandi nendiroolu la, aniŋ kumakaŋ jawoolu, aniŋ kuma kenseŋolu, ŋa wo bee muumee taa ŋa a bula jee. Hani niŋ a ye a tara ko wolu mu feŋolu le ti miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala a ye n fatandi wo feŋolu la le, hani niŋ a ye a tara ko sunkaroo maŋ tara keriŋ, a ye a bee haraamuyandi m ma le haraamuyandoo la miŋ ye a loŋ ko a warata, bari sunkaroo la fisamanteyaa kamma la, a la jawuyaa semboo ka taa ka wara. Anduŋ ka kafu ɲiŋ na fanaŋ, ka n na ɲaalu fanaŋ taa ka i tankandi, pour ɲiŋ kamma la ka jibeeroo ke feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko haraamoo le mu a ti, ite le ye a loŋ a keta ɲoo noonoon ti, ka bondi musoolu la karoo la walla ka taa kewolu la karoo la lem baŋ. M bee ŋa hakiloo tu, musoolu ye hakiloo tu, kewolu ye hakiloo tu, pour ɲiŋ kamma la, niŋ i be sundiŋ fanaŋ, ka jibeeroo ke haraamoolu la, ite le ye a loŋ, fo a nataal lem baŋ, fo a video lem baŋ, a bee bulu, ite le ye a loŋ a siifaa wo siifaa mu, bari i ɲanta i ɲaa fanaŋ taa la le i ye a tankandi, pour ɲiŋ kamma la ka wo jibee feŋolu jibee. Tooɲaa ŋa a yitandi ko Ala ye n janfandi wo feŋolu bee muumee la le, hani a maŋ ke sunkaroo kono ti, bari sunkaroo ɲiŋ na fisamanteyaa wo kamma la ŋa a loŋ ko, pour ka wo feŋolu tu jee miŋ ye a loŋ ko Ala ye i fatandi a la sunkaroo kono min babil awla, wo le mu a be bundaa le to miŋ ye a loŋ ko wo le fisamanteyaa. Woto baadiŋolu, sunnaa, i kana i la suŋo wuli ɲiŋ kamma, ka a je ko i be i faŋo tankandi la domoroo le la, ka a je ko ka i faŋo tankandi miŋo dammaa la, bayiriŋ kuwolu le mu wolu ti miŋ ye a loŋ ko a koleyaata le, bari i si i neŋo taa i ye a tankandi, i ye i ɲaa taa i ye a tankandi, i ye i la suufa koteŋolu fanaŋ taa i ye i tankandi feŋo la miŋ ye a loŋ ko wo le mu kuwolu ti, miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala a ye i fatandi wo le la. Woto baadiŋolu, m bee ŋa a loŋ ko suŋo, walla ŋa ɲiŋ loŋ ko suŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Ala batu kummaa le mu. Niŋ hadamadiŋo dunta a kono, a ɲanta a faŋo janfandi la le feŋo bee muumee la, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko a niŋ suŋo ɲiŋ maŋ taa, a ɲanta janfa la wo la le. Komi moo misaaliŋo, moo miŋ ye a loŋ ko hijilaa le mu, a taata ihram faanoo duŋ, feŋolu be jee miŋ ye a loŋ ko sariyaŋo maŋ a ɲiɲandi a ma pour a ye wo ke. To ite misilimoo fanaŋ, niŋ waatoo waatin na i dunta sunkaroo kono, i si janfa feŋo bee muumee la, miŋ ye a loŋ ko a niŋ suŋo maŋ ɲoo taa. Bari Ala la kiilaa ye a fo hadiisoo ɲiŋ faŋo to, ŋa hadiisoo ɲiŋ muŋ faŋo tambindi, ka diyaamu moolu ye, ka a yitandi i la ko, niŋ a taata fo a futata ɲiŋ na, moo ye ite taa, a diyaamuta, ite le ye a loŋ fo a ye i neŋ ne baŋ, walla fo a ye kuma jawoo le fo i ye, maanaam a ye diyaamoo fo i ye, diyaamu miŋ ye a loŋ ko diyaamu le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke diyaamu kende ti, fo nendiroo lem baŋ, i si a yitandi a la ko nte be sundiŋ ne, walla ite kana feŋ fo a ye, i si a yitandi a la ko m be sundiŋ ne, ite kana a jaabi. Komi Ala la kiilaa ye a fo ɲaamiŋ na, sallallahu alayhi wa sallam: فإن سابه أحد أو شاتمه فليقل إني صائم، إني صائم. Wo le mu, niŋ moo-moo, ite le ye a loŋ, a ye kuma fo i ye miŋ ye a loŋ ko kuma koleŋo lem baŋ, walla a ye i neŋ ne, i be muŋ ke la doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko ka a yitandi a maarii la ko nte be sundiŋ ne. Ite kana murundiroo ke ate kaŋ diyaamoolu la, miŋ ye a loŋ ko i be ko wo diyaamu jawoolu, komiŋ nendiroo be ɲaamiŋ teŋ na, walla kumakaŋ kuntaŋ koteŋolu, komi m bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ teŋ na, moolu ka i fo. I niŋ misilimeyaa maŋ taa, bari i niŋ diinoo maŋ taa, bari moo maŋ ɲaŋ na ka a fo moo ye waatoo waatin na, sako niŋ waatoo miŋ teŋ na a maarii be sundiŋ. Bayiri Ala la kiilaa alayhi salatu wassalam, a ye a mantoolu taa le, ka ɲiŋ fanaŋ taa ka a yitandi i la, pour ka suŋo la fisamanteyaa taa ka a yitandi, ka a yitandi ali la ko niŋ moo ye ali neŋ ali be sundiŋ, atelu kana feŋ fo a ye, ali kana nendiroo murundi a kaŋ, bari ali be muŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ye a yitandi a la ko atelu be sundiŋ ne. Woto, suŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko Ala batoo le mu a ti, Ala batu kummaayaariŋ baa kataŋ kataŋo le mu. Woto misilimoolu si feeroo ke, niŋ waatoo miŋ teŋ na i be wo kono, i ye i la katoo daŋo ke, Ala ye muŋ sooneyandi i ye, pour ɲiŋ kamma la i ye Ala batoolu taa i ye i ke, ate le mu loo ti baŋ, ate le mu suŋo ɲiŋ ti baŋ, ate le mu ka janfa kuwo bee muumee la, miŋ ye a loŋ ko a niŋ suŋo maŋ taa, wo tumoo suŋo si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko Ala subhanahu wa taala si a taa, a ye a muta ite hadamadiŋo bulu, a ye i joo a la fanaŋ. Woto niŋ n futata jaŋ, m be Ala daani la subhanahu wa taala, fo a si semboolu tu m bulu, a ye n fankoolu tu m bulu, pour ɲiŋ kamma la ŋa continuer noo ɲiŋ suŋo la, m be muŋ kee kaŋ fo ŋa sunkaroo baŋ. Wo koolaa ate Ala taala, a ye suŋo ɲiŋ taa, a ye a muta m bulu, a ye m baraaji a la, a ye n so jaatakendeyaa la fanaŋ, loolu miŋ ye a loŋ ko wolu le ka ke ɲiŋ sunkaroo ɲiŋ kono ŋa i ke noo, bari a ye n janfandi kuwolu fanaŋ bee muumee la miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate Ala sookoolu ti, a ye n ɲaatilindi ate Ala taala la batuwo la jee, tabaraka wa taala. نسأل الله عز وجل أن يوفق الجميع لما يحب.